Vnvm vchvng rìé, shvngbe svng pà mvrà yarvtø̀ taq vrá pvlàcè dv̀nzø̀ng we shvkserì wa we kà go lv̀ngdø̀m wál svng yv̀nglv́m waí. Galati 5 tut 22 ciq kèní 23 ciq taq vbá we mvtú tvrà rì íe. Tiq, nøttǿng kv́mv́m vrv̀m nøt pvlàcè dv̀nzø̀ng we vsvng nø gvray bv̀nlì taq nøttǿng kv́mv́m vrv̀me. Gvray bv̀nlì taq wa mø̀í vsvng vdòng wá vdu we bv̀nlì taq vlǿmv́m daqe. Neí yv́ngshì we vsvng vdòng taq kv́mv́m vrv̄m we màvl nìnø, neí mvyv́ngshì we gvray kaq kadø wa kv́mv́m daq ni ma. Vsvng shaqré gvbà tiq gǿ taq nøttǿng kv́mv́m vrv̄m we dvzv́rshú zǿmdv̀nge. Wepadø gvray taq gø ang bv̀nlì taq nøtdøng we kv́mv́m vrv̄m we vsvng ràe. Vdá mvgàm we tiq gǿ taq gø nøttǿng kv́mv́m vrv̄m we vsvng tiq gǿ zǿmdv̀nge. Wegǿ í wa mvgàm pè wá mvyǿ we bv̀nlì rì tvnúng shvlae. Wervt nøngmaq rvcv́ngcèrì gø gvrayò kv́mv́m daq we vsvng rì í ràe. Gvray kaq kv́m we tvrà taq nøttǿng kv́mv́m daq we vsvng í ràe. Dvngshv́l dvngpo wa we vsvng mø̀í dø cúnshì rà we vsvng íe. Wekvt wa gvrayí ang bv̀nlì té vtv̄ng we dvtv̀ngrì angò ìshøt ìgv̀n luqpǿng dø nøngmaq lvpat svng zí shvlae. Wervtnø gvray mv́rdv̀ng taq gø vsvng mv́rdv̀ng taq gø nøttǿng kv́mv́m vrv̄m we rvcv́ngcè gǿ vrv̀m washàí. Vní kønnøt vnvm vchvng rìé, nøt kønnøt vl we vsvng nøngmaq dvhø̀ taq v̄le. Kadv́ngte yvk nìgø, kadv́ngte shv̀mná rílv́m vl nìgø, nøtshøp dvdí wáshì nø kønnøt ní màshvla lòng svng jòre. Shv̀mná rí weí gvray kaq dvzøm mvlúnshì wae. Nøt høp lòng nvng tashol zvl nø kønnøt lòng ni í daqe. Shagóng mvdv̀m shvlē mvtaq vdòng nvrø̀m nvng cing we shvkse tiq lòng íe. Vsvng taq nø nøt kønlv́m rvzaqe. Hángshì nø ní nø kønnøt svng shvtìn kéòe. Kønnøt rvt wa cipshì nøt vl daqe. Hángshì nøt dvshv́ngshì nøt svng shànshér pvlàcèí wa lúngø nòe. Wervt nøngmaq nø kønnøt vllv́m rvt vjú røt ràe. Kønnøt kèní wa nøt yv̀ngnøt vl daqe. Wervtnø vdè vdòng taq nøt køn we vsvng v̄le. Nøt køn gǿò nø kagǿ nvng gø vrv̄m shvlae, vtoq vtip shvlae. Wervtnø pvlàcè dv̀nzø̀ng we shvkse tiq lòng nø kønnøt vl lòng íe. Vdè góng øp dv́ngshì we vshø̀m vnvm vchvng rìé, yalòng nø cv̀ngli góng svng pvlàcèí øp gøm we vdòng taq gv́lsháshì lòng íe. Cv̀ngli nøt røt dø mvcv̀n lòng íe. Vnvm vchvng rìé, nøngmaq lvpat v́l lúnshàì rvtø̀ taq rvcv́ngcè íshà we gvzà yuqyàe. Iwe yvk we dvki we tiqpv̀npv̀n la vhǿ mì nìnø kadø wa vtv́nshàì ni ma. Hángshì nø ní shv̀mná ríì nø dv̄m zúshìlv́m ma. Shànshér pvlàcèí øp gøm we vdòng cv̀ngli góng tvleshàì kvt nø vdè góng svng øp dv́ngshì daqì we íe. Wekvt pvlàcè dv̀nzø̀ng we shvkse lòng vdè góng øp dv́ngshì weí dvtan lún daqìe. Vdè góng øp dv́ngshì lòng wa daq kvt nø, zvrarì mv́rdv̀ng, vpè vmè mv́rdv̀ng èvl dvgvp nø kà tā rā dø v̄l lúnshàìe. Inìgø vdè wa dvgá tiq rvgaq gaq ètuqv̄m kvt dvløt rā weí v̄mlv́m pv̀n ma, dvrè shvla pv̀n ma, angkà ngí mvsháò dø dvrè lushìlv́m ma, vrá nø svma lvngà dàchap we bv̀nlì ma, yadø í pv̀n vhǿmshì rā dvgvp, dvløt gvzv̀m pv̀n vhǿmshì rā dvgvp, rvcv́ngcè yagǿ vdè góng svng kadv́ngte øp dv́ngshì we, mvdv́ngshì we, wezàng kaq shá lúne. Nøttø̄ng shaqré mv́rdv̀ng taq nø kagǿ gø kà tā rā dø wā lúnìe. Inìgø vdè wa èív̄m zàng taq yadø í we tiq pv̀npv̀n, dvløtlv́m tiq pv̀npv̀n nàhǿm daqò kvt, vdè góng svng kadv́ngte øp dv́ngshì mvdv́ngshì wa lòng, wezàng kaq vdè nø vdè shashìe. Nøngmaq taq pvlàcè dv̀nzø̀ng we shvkse v̄l daq kvt, kàngpè nøtshø̀mlv́m v̄l daqe. Wekvt wa gvray dvgùng bunglv́m v̄le. Shvngbeí mòngzø̀l we jejú leq lúnnøng pà mvrà.